Эй адам улу, биз сизни барыгъызны да бирер киши бла бир тиширыудан джаратдыкъ. Сиз бир-биринги таныр ючюн тюрлю-тюрлю миллетле да, тукъумла да этдик. Тукъумла бла махтаныр ючюн этмедик. Сизни Аллах джанында эм сыйлыгъыз а тукъуму сыйлы тюлдю, алай а Аллахдан эм бек къоркъгъан ким эсе, олду. Шексиз, Аллах нени да билибди, неден да хапарлыды. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Багъалы къарнашларыбыз, эгечлерибиз, багъалы миллетибиз. Адамны туугъанындан ауушханына дери деб, талай бериулени бардырабыз да, бюгюн бешинчи бёлюмюбюз, Аллах айтса, сабийни туугъанына этилген затла. Биягъылай бизни сорууларыбызгъа джууаб берген Кавказский элни имамы Эбзеланы Руслан. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. وعليكم السلام ورحمة الله. Эм да Сторожевой элни имамы Чомаланы Ахмат. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. وعليكم السلام ورحمة الله. Эм да сорууланы берлик Тотуркъулланы Алибек, Октябрь элни имамы. Сора Ёртенланы Казбек, Архыз элни имамы. Багъалы эгечлерибиз, къарнашларыбыз, биринчиси, Аллах буюрса, не 3-чю, не 4-чю мартда, Аллах айтса, Шагъбан ай джетеди. Шагъбан ай, Шагъбан айны ызындан келеди ораза ай, Рамадан ай. Сора бир кесек, ол затны юсюнден бир кесек соруу берейик. Шагъбан айны юсюнде не этиледи? Артыкъ этилген заты бармыды, Рамадан айны аллы бла келген айгъа? Бу затлагъа бир кесек къысха джууаб берсе, Русланнга, Руслан. Шагъбан айны юсюнден бир хапар айтайыкъ. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Шагъбан айны юсюнден сёлешсек, Шагъбан айны ичинде ашхы этилирге тыйыншлы болгъан къуллукъла бардыла. Аладан ораза тутмакълыкъ. Ораза тутхан Шагъбан айда ашхыды, игиди. Файгъамбар алейхиссалату вассалам ол айда артыкъ кёб ораза тутхан этгенди. Айшадан келеди хадис, Файгъамбар алейхиссалату вассалам Шагъбан айдача кёб ораза тутмагъанды башха айлада деб. Аны саулай тутханды, неда кёбчюлюгюн тутханды оразаны деб, алай келген этеди, Файгъамбар алейхиссалату вассалам бу айны алай сыйын бериб ораза тутханын. Соргъанларында сахабалары, нек этесе, Шагъбандача кёб сени ораза тутаса деб, желательно да, борч болмагъан оразаны тутуб кёрмейбиз дегенлеринде, Файгъамбар алейхиссалату вассалам айтхан этгенди: бу ай эки сыйлы айны ортасында кёрюнмей къалады. Адамла анга сансыз этиб къоядыла. Раджаб ай бла, Раджаб ай харам айлагъа киреди, запретный месяцлагъа киреди да. Эм да аны ызындан келген ай да Рамазан айды да, ораза айды. Экиси да сыйлы айладыла. А ол эки сыйлы айны ичинде адамла сансыз этедиле да. Мен ол заманда ол сансыз этгенликни себеблерине ораза тутаргъа излейме. Эм да айтханды Файгъамбар алейхиссалату вассалам: бу айда адамланы ишлери кёкге кёлтюрюлген этедиле да. Мен ишлерим ораза тутхан сагъатымда кёлтюрюлсе да излейме, деб айтханды Файгъамбар алейхиссалату вассалам. Ол себебден бу айда ашхыды, игиди ораза тутмакълыкъ. Не къадар кёб тутса да, ол къадар иги. Бир-бир алимле айтхандыла, сау айны аллындан ахырына дери тутхан болса да, ол да игиди деб айтхандыла. Андан сора бу айны ичинде да быллай кюнюбюз барды, Бараат кече дейле. Бараат кече дейле. Ол Шагъбан айны ортасында 15-чи кечесине тергейдиле. Муну юсюнден энди келген хадисле барды, муну къарыусуз хадисле дейле. Къарыусуз хадисле дейле. Бир-бир хадислерине, ол къарыусуз хадислени ичинде, иги хадиследиле деб айтхан алимле да болгъандыла. Ол кечени сыйын кёрген алимле да болгъандыла. Алай а ол кечени сыйын кёргенни тышында, ол кечеде аллай-быллай къуллукъ барды, аллай намаз этерге керекди, неда быллай зат этерге керекди деб, аллай зат джокъду. Аллай зат джокъду. Кечени кесини сыйы бар эсе да, именно аллай къуллугъу барды, быллай намаз бла этерге керекди, неда быллай зат бла этерге керекди деб, аллай зат бизде, динибизде келиб джокъду. Тамам. Немени бир сорайым, ахырда да башлагъаныбыздан ары, Руслан. Харам айла, тёрт ай харам ай. Кёб адам алай ангылайла, харам деген бир аман айча, бир терс затча ангылайла. Харам ай деб неге айтылгъанды, аны да бир ангылат бизге. Харам айны магъанасы ол хурметли деб айтыргъа боллукъду. Хурметли, артыкъ ол 12 айны ичинде тёртюсюн Аллах артыкъ сыйлы этгенди. Харам деп да нек айталла алагъа? Ол заманда араплада энтда ислам келгинчи да аллай адет болуп тургъанды, ислам келгенинде да ол адетни бегитгенди. Ол не болгъанды? Ол айны сыйын кёрюп, къазауат зат этмегендиле. Сыйын кёрюп, бир-бирине чапхан зат, аллай зат болмагъанды да, харам айла деп алай айтхандыла. Эм да Аллах субханаху уа тагъала сыйлы китабында айтады: «Кесигиз кесигизге артыкълыкъ этмегиз бу айлада», — деп. То есть бу айлада этилген гюнахла, ол харам айлада этилген гюнахла, Раджаб ай да ол айлагъа кирген этеди да, немеди, гюнахы ауур болады. Кёп болмагъанлыкъгъа, ауурлугъу ауур болады, гюнахыны немеси. Эм да бу айлада да ораза тутхан да игиди деп айтханла болгъандыла. Файгъамбар алейхиссалату уассалам бир сахабаларына айтханды: «Бу харам айла келселе, ораза тут, эм да ийген да эт», — деп. То есть ораза тутханны да эслерине салгъанды Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Тамам. Аллах разы болсун. Аллах разы болсун. Энтда бир соруум, ма, эртделей да айтдыкъ, Аллах буюрса, Шаъбан ай не 3-чю, не 4-чю мартха тюшерикди. Ол затны биз ма алай айтабыз, не 3-чю, не 4-чю дейбиз, неда Рамадан айны, къайдам, аллындан кюнню, сёз ючюн, бегитип къоялмайбыз кюнню. Не ючюн болады? Кёп адам соралла, нек эртдеден айталмайбыз биз ол затны дейле. Нек болады ол бизни динде? Ахмат, бир джууап берсенг, динде нек да алай. Бир соруп турадыла. Ай, биз неме, кюн бла санамайбыз да, биз ай бла санайбыз немени, джылны дейик да. И айны узунлугъу не 29 кюн болады, не 30 кюн болады. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханды хадисинде, айны узунлугъу не 29 кюн, не 30 кюндю дегенди. И айны башланнганын бла бошалгъанын къайдан билебиз? Джангы ай тууп кёрюнсе, ол сагъатда башланды. Ол джангы ай тууп кёрюнмеген эсе, ай энтда башланмагъанды. Ол расчётла бла, астрономический расчётла бла, затла бла неме этмейбиз. Именно кёз бла. Аллахны келечиси саллаллаху алейхи уа саллам айтханды да, немени юсюнден сёлешсек, оразаны юсюнден сёлешсек, кёрсегиз, тутугъуз деп. Кёрсегиз, тутугъуз. Кёрсегиз да, бузугъуз оразагъызны да. А, къайдам, булутла басынып, кёрюнмегени болса, аллында айны 30-гъа дери толтуругъуз дегенди. Ма Шаъбан ай боллукъду да оразаны аллында. Шаъбан айны артына келебиз, бир 27-чи, 8-чи, 9-чу кюнлеринде къарайбыз, булут басып турады кёкде, джукъ кёрюнмейди. Аны къалай этерикбиз? Ол сагъатда Шаъбан 30 кюндю деп санарыкъбыз да, андан ары уже 31-чи кюню болса, ол Рамадан кюнню биринчи кюню деп алай айтырыкъбыз. Тамам. Аллах разы болсун. Эгечлерим, къарнашларым, Аллах буюрса, биз Рамадан ай джетерге, ораза ай джетерге, бу вопросну кёп затын ачарыкъбыз алгъынча. Къайдам, башха джерде кёрген бизде саналамыды, бизни мазхаб бла бизде именно былайда кёрюрге керекбизми, огъесе къайда болса да кёрюннген айтсала джетемиди? Ол затланы барын да, Рамадан ай джетсе, джарашдырып, рахат сюзербиз, иншаллах. Энди къайтайыкъ ётген темабызгъа. Ётген темабызда биз сормай ётюп кетген затыбыз. Аллах кеси джазыкъсынсын, Аллах кеси болушсун, Аллах сакъласын. Тиширыуну, сёз ючюн, айтдыла, сабий, сёз ючюн, сылтаулуду тиширыу. Алай а УЗИ сагъатда къарайла, неме этелле, айталла, сабий сакъат тууарыкъды дейле. Къайдам, джашарыкъ тюйюлдю дейле. Не да туугъунчунга ёлге боллукъду ичинде, не да туугъандан сора бу джашарыкъ тюлдю, къайдам, сакъат боллукъду дейле. Ол заманда ол тиширыу ол сабийни алдыргъа боллукъмуду? И вообще алдыргъа боламыды сабийни? Бола эсе не халда, болмай эсе не халда? Мынга бир джууап беригиз, Аллах разы болсун сизге. Ол затны юсюнден алимлерибиз энди сёлешгендиле, ол сылтаулу болуп тургъан сагъатда тиширыу, аны тыяргъа боллукъмуду, боллукъ тюлмюдю, къачан боллукъду, къачан боллукъ тюлдю деп. Энди бир да шексиз, 4 ай толгъандан сора анга джан киреди да, андан ары киши да къоймайды тиерге. Сабий 4 айгъа толгъан эсе, анга киши да тиерге къоймайды. Къачан къоядыла, бусагъатда алимле джыйылып, ол докторла бла бирге джыйылып, оноу этгенде да ол затны юсюнден айтхандыла. Ол УЗИ зат кёргюзтюп, бу сабий джашар тюлдю, джашаса да, анасын ёлтюрге боллукъду. То есть сабий джашаса да, анасын ёлтюрге боллукъду деп къуру бир врач айтхан тюл, а консилиум джыйылып, болгъан врач да ол оноугъа джыйылсала, ол сагъатда къоялла, 4 ай толгъандан сора. 4 ай толгъунчугъа дери джаны джокъду энтда. Ол сагъатда тынчыракъ болады. Ол сагъатда, кереклиси бар эсе, энди Абу Ханифа мазхабда неме этерге боллукъду, тыяргъа боллукъду, сабийни къоратыргъа боллукъду. Тамам. Ол анга да немеди. Эм ол ата-ана да былай эс бёлюб къараргъа керекди. Биринчи УЗИ да былай айтханды деб, сразу барыб аны къоратыргъа керек тюлдю. УЗИ да, доктор да тюз да айтады, терс да айтады. Анга иги талай бир врачха да барыб, неме этиб къараргъа керек болгъан этеди. Сёз ючюннге, неме деселе, талай врач, талай джерде, хар баргъан джерлеринде да айтдыла, къайдам, бу сабий ёллюкдю, и ананы джашаууна да угрозады. Сёз ючюн, ананы, муну ючюннге ана ёлге боллукъ деб неме этселе, ол заманда 4 айдан сора да неме этерге болады, не? Консилиум джыйылыб, дохтурла ол оноугъа келселе, 4 айдан сора да къоялла, неме. Тамам. Аллах разы болсун. Аллах сакъласын быллай затладан. Аллах кеси берген балаларын ашхылыкъда тууаргъа, ашхылыкъда джашаргъа Аллах кеси насыб берсин. Энди... Хаджи, былайдан да бир неме, соруу. Аллай айтханла барла, талай кере сиз да тюбеген болурсуз, Аллах бла сакъланайыкъ. Ичинде тургъанлай сабийден анализин алыргъа дейле. Алай болгъа боллукъду, былай болгъа боллукъду деб, сора талай кере да эшитдик, алдырмай къойдула. И Аллахха махтау, ол сабийге джукъ да болмады, ариу тууду, сау болду. Ол къалай болады? Ол именно сабий ичиндеди да, андан бери анализ алыргъа керек да, ол шиман чучхан этелле. Ол къалай болады? Анга... Бу медицинагъа къайтхан затды. Сёз ючюннге, ол сабийге заран зат салгъан тюл эсе да, ол сагъатда болады анализин алыргъа. Бу былайда сен айтханлай, сёз ючюннге, врачла, УЗИ бир зат кёргюзтгенликге, ол болмазгъа боллукъду. Аллахны Субханаху Тааля буйругъу, дохтур да, барысы да, хы да былай деб тургъанлай, саулукълу сабий тууаргъа боллукъду. Алайда ол затха ата-ана эс бёлюрге керекди. Талай джерде къарата. Унутуб къоймагъанлай, сёз ючюн, керти да бир ауруу болгъан сабий болса да, ол да сынауду. Ол сынау, ол сабий булагъа сынау болуб, джаннетге кирирге себеб болгъа боллукъду алагъа. Ол сынауну ётдюрюб, къайдам, кёлтюрюб, Аллахха да разы болуб, аны буйругъуна да разы болуб ётселе, атасы да, анасы да, къайдам, джууукълары да. Ол себеб боллукъду алагъа джаннетге кирирге. Себебден, хы да бу мени джашаууму къыйын этерикди деб къутулуб барыргъа керек тюлдю. Не мадар бар эсе, сабийни ёсдюрюб, къараб, неме этерге керекди. Тем более, ол биринчи сроклада деб этилген, ол бир да неме да, сомнительный зат да эди да. Сора энтда бир джер бла къалыб кетмей, энди кёб джерде да, уллу больницалада да аджашдыралла. Бир джер бла къалыб кетмей, бир эки джерге, юч джерге да барыб, къаратыб, сора анга кёре къымылдаргъа. Энди ата-ана кеслери да, энди тамам бир неме болмасала, къайдам, дыгалас этелле, къайдам, ары да барыб, бери да барыб, энди тюбегенбиз да, бу соруугъа тюбегенбиз талай кере. Не къадар да дыгалас этелле, къайдам, болуб а, иги болуб къалса уа, неме болуб къалса уа деб, ары да, бери да барыргъа кюрешелле. Ну, болгъан джерде, баргъан джерлеринде да, уже не тюрлю да однозначно былайды деб барсала, энди къайдам, энди бюгюнлюкде медицинаны иги танг немелери айтырчадыла кёб затны. Ансы энди былайда сомнение болду да, ишекли болдула да, ары-бери неме, къайдам, сразу УЗИ былай дегенлей чабыб барыргъа да керек болмайды. Ну, алайсыз да ата-анала энди тюзю кюрешелле. Баласын ким да, къайдам, дыгалас этед, энди ачыкъ белгили болса, уже не тюрлю да, ол заманда эркинлик барды. Алай а Осман айтханлай, къайдам, ата-ана, огъай, биз Аллахха таваккал этебиз деб къойсала да, алагъа сынам болуб келсе да, Аллахны аллында, иншаллах, сууаблыкълары кеслериндеди, иншаллах. Энди ашхы хапаргъа кёчейик, къарнашларыбыз, эгечлерибиз. Сабий тууду. Сабий тууду, алхамдулиллях, былай туугъанлайына этилген, дин бла келген, не этиледи, не этерге керекди? Рахмат, Аллах разы болсун. Бисмиллях, вальхамдулиллях, вассалату вассаламу аля расулиллях. Файгъамбарыбыздан саллаллаху алейхи ва саллам талай хадисде келеди. Сабий тууса, эм биринчи этилген ишлени бири азан айтхан. Къулагъына. Къулагъына азан айтхан. Аланы да ата айталса, ата айтад. Ата айталмаса, ана айтад. Сора ата да, ана да айталмазча болсала, бир аллай бир тыйгъыч бир зат болуб, ол джууукъларындан, къан джууукъдан ким айтала эсе да, сабий тууса, анга азан айтыргъа керекди къулагъына. Дагъыда барды башха мнение, къаман айтылса да ашхыды деб. Ол бир къулагъына. Къулагъына, хо. Ата айтыргъа да боллукъду, ана айтыргъа да боллукъду азанны. Хо. Аны конкретно именно эр киши айтыргъа деб келмей. Хо. Ол желательный, ол немеде, кёребиз да, Файгъамбар алейхиссалату вассалам айтханды, эм сахабаладан айтханды. Алай а эр киши айталмазча болса, запрет джокъду анда тиширыу айтыргъа. Сора бусагъатда дагъыда соргъанлары кёб, энди тиширыуланы кёб, къайдам, динден ол азан айтыргъа керегин билелле, азанны билмейле, например. Телефонун салгъа болуб къулагъына дегенле да барла. Азан ким болса да телефонда айтады. Сёз ючюн, не да больницаны ичине иймейле, чыгъаралмайла сабийни, неме эталмайла, былай туугъанлай. Телефонун салып айтдырыргъа боллукъду, громкийге салып да, сёз ючюннге. Боллукъду. Алай болса, хал анда хата жокъду. Мадар, башха тюрлю мадар болмаса, иншаллах. Азан, тамам, тамам, Аллах разы болсун. Азандан сора? Аны ызындан тахник деп келеди да, Файгъамбар алейхиссалату уассалам финикни алып, эзип, сора ол дёсналарына сабийни жакъгъан этгенди. Хасанны, Хусейинни. Сабий былай туугъанлай, алып, финикни чайнайды. Хо. Былай, неме, совсем бек жукъа болурча да. Хо. Сора аны кириулерине ышыйды, не? Алимлерибиз рахматуллахи алейхим айтханла, финик тапмаса бал, бал тапмаса бир татлы зат, не зат болса да. Алхамдулиллах, алхамдулиллах. И былайда мен да бир зат сорайым, сёз ючюннге. Ата аракъы, тютюн иче эсе, аны тахники къалай боллукъду? Ол этеме десе. Угъай, угъай, солих адамны тахники керекди. Намазы, дини болгъан, ол ашхы адамныкъы керекди. Алай дейме. Сёз ючюннге, сахабала кеслери аракъы да ичмегенликге, келип Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа этдирген. Этдиргенле. Аллай адамгъа келип этдирген тыйыш. Тамам. Ашхысы, ол кесини къан жууугъунда дин тутхан адам, салих адам, ашхы адам, ата болсун, къарт ата болсун, ата къарнаш, ана къарнаш, къайдам, жууукъда. Не да атасы кеси ашхы адам эсе, алхамдулиллах, тюзюннге адам, дин тутхан адам эсе, харам ичмеген, айтмагъан, сёлешген да, тилинден этген затды да, къайдам, аллай салих адам болса, иншаллах. Не дейсе, Алибек? Да не айтайым? Бардырайыкъ, Аллах айтса. Энди, алхамдулиллах, сабий тууду. Ат къачан бериледи сабийге, къачан атайла, къайдам, туугъунчун ат сайлап къояргъа боллукъмуду? Сора, андан сора да ким ат берирге керекди ма балачыкъгъа? Биринчиси, боллукъду, боллукъду сайларгъа атны. Атны сайларгъа боллукъду, алай а аталады ат туугъандан сора. Туугъандан сора биринчи кюнмю атайса, ючюнчю кюнмю атайса, жетинчи кюнмю атайса, туугъандан сора аталады. Атаргъа биринчи хакълыкъны дин атагъа бергенди. Атагъа бергенди, алай а оноулашып, къайдам, бир-бир ыразылыгъын табып, не да къарт атагъа берилип, алай аталса, ашхы аламат. Алай а ата, мен атайма десе, биринчи хакъ атадады. Сора анга, къайдам, жукъ этилирге керекмиди ол заманда? Тай берирге керекмиди, ат атасанг? Энди ол адет динде келген зат тюлдю, ол адетди, хо, ат атасанг, тай бер деп. Энди аны хатасы болмаз да. Жокъду, жокъду. Не хатасы? Къайын болса да, иши да. О, не дейсе, не проблема бар да? Разы болуп бере эсе, Аллах разы болсун. Энди къарт ата болсун, ата болсун, анга сый бермек ашхыды да. Иги да, ашхыды. Бизде адетде келгенча этилсе да, бир немеси жокъду аны. Алхамдулиллах. Тамам, Аллах разы болсун. Энтда соруу, атха кирдик эсек, бармыды, сёз ючюннге, артыкъ бу атланы атаргъа деп, тыйыншлы атла, не да бу атланы атаргъа болмайды деген атла? Къайдам, харамды быллай ат атаргъа, не да нежелательный, къайдам, ашхы тюлдю быллай атны атаргъа, не да бу атны артыкъ ашхыды атаргъа деген атла бармыдыла? Файгъамбар алейхиссалату уассаламдан келеди хадис, Аллах сюйген атладан деп, Абдуллах, Абдурахман. Вот ол немеге айтхандыла алимле, немеди, Абдуллах, Абдурахман. Къуру ол кеси тюл, Абд деген башланнган, ол барысы да кирген этеди, то есть Абдурахим болсун, къайдам, Абдулжаббар болсун, хо, Аллахны аллындан Абд деп сёз къошулуп, Аллахны атларыны къайсыны болса да алып неме этмек. Абдурразакъ, Абдулфаттах, Абдулкарим. Раб деген дейди да, къул деген магъанагъа келеди. Аллахны къулу, къайдам, милостивыйны къулу, жумушакъны къулу зат деп, ол магъанагъа кирген атла ол немеге кирген этеди деп. Эмда Файгъамбар алейхиссалату уассалам кесини сабийлерине, къайдам, Ибрахим деп атагъанды, кесини Ат-Тамим да аты деп неме этгенди. Абу Муса аль-Ашъари, сабий туугъанында дейди, мен келтирдим да Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа, ол алды да къолуна, дуа да этди. Тахник деген ол чайнап немени да берди дейди, финикни. Эмда анга Ибрахим деп ат берди дейди, алейхиссалату уассалам. То есть ашхы адамланы атлары аталса, ол игиди. Жарамагъан атла къайсылалла? Аллахдан башхагъа, например, къуллукълукъну кёргюзген ат болса, къайдам, аны къулу, муну къулу деп, Аллахдан башха болса, ол атланы жарамайды. Неда бир идолланы атлары дейик да, аллай атланы джарамайды берирге. Неда терс магъаналары болгъан, динге келишмеген магъаналары болгъан, неда бир зулмгъа кёргюзтген магъаналары болгъан атланы джарамайды берирге. Зулм деген артыкълыкъ. Артыкълыкъ, хоу, аллай немеледе болгъанны. Андан сора атланы ичинде джарамагъан деб, иги тюлдю деб барды. Ол адамны махтагъан атла болсала, ол кимге ат бериле эсе, аны махтагъан атла болсала, ол да иги тюлдю деб. Например, благочестивый деген магъанада бир зат болса да, аллай затланы, аллай атланы да берген иги тюлдю, нежелательныйге киргенди. Сёз ючюн, ариу къыз, къайдам, ариу джаш, неда аллай, неда батыр аты болгъан, къайдам, неме, аллай затла уа? Ол затланы юсюнден, энди ариулукъну юсюнден, иншаллах, проблема джокъду. Именно ма дин джанындан болса, ол дин джанындан Аллах субханаху уа тагъала кесигиз кесигизни неме этмегиз дейди, махтамагъыз деб неме этген этеди да. Ол атладан кесин адам неме этерге керекди, сабийлерин, затын узакъ этерге керекди. Тыйыншлыды, сёз ючюн, файгъамбарланы атларына тема деселе. Файгъамбарланы атларын, тюз адамланы атларын. Эм да атда бир затха эс да берирге керекбиз: ол миллетни ичинде джюрюген атланы берирге керекди. Сёз ючюннге, бизде талай бир ат барды, миллетибизде белгили муслиманлагъа затда, айтылыб тургъан да. Барыб, къайдам, араб атды, бир сахабаны атыды деб да, ну, алай миллетибизде чырт джюрюмеген атны келиб миллетибизге айтханда, ол да тыйыншлы тюлдю. Адам аузу бла да айталмагъан бир атны келиб, мен бу сахаба болгъанды, кючлю сахаба болгъанды дегенликге, тыйыншлы тюлдю алай айтагъаны. Миллет юреннген затны айтыргъа керекди. Адамланы ичинде ол сабий ёссе да, чтобы бу сейир зат неди деб турмазча. Но ол заманда алай къарайыкъ. Сёз ючюн, Абу Бекир, Абу Бакр да, Абу Бекир деб айтхан тыйыншлы болмаз. Аны всё-таки Абу Бакр деб. Абу Бакр, Абу Бакр бола керекди, аны кюреширге керек тюрлендирирге. Неда Абулхаб дейбиз. Абулхакъ. Абулхаб. Не Абдулхакъды, неда Абу Лахаб. Абу Лахаб. Но, иншаллах. Абу Лахабны къояйыкъ. Абу Лахаб болмаз, Абдулхакъ. Абдулхакъ. Анда тыйыншлыча Абдулхакъ деб айтыргъа керекди да, потому что ол Аллахны бир атыны немеси бла келеди да. Сёз ючюн, например, Икрима да. Икрима деб Къарачайда мен бир деб бир адам танымайма. Келиб, мен иги адамладыла, ашхы адамладыла деб, ол атны сабийиме берсем, хо, боллукъду берирге, алай алимле къалай айталла, ол миллетде джюрюген атны берирге керекди. Миллет кеси унутуб тургъан, кеси билмеген атны аланы ичлеринде айтыб джайгъан ашхы тюлдю, иги тюлдю деб. Даже, сёз ючюн, араблада кеслеринде эшитгеним болгъанды, алимлени айтханлары, къалай дейди. Араб ат, но бюгюн кюн ол джюрюмейди миллетни ичинде. Аланы да айтмасагъыз, ол ашхыды деб, алай айта эди. Немени юсюнден дагъыда сорулады талай кере. Аллах субханаху уа тагъаланы, сёз ючюннге, ол Аль деб келгенин билебиз да: Аль-Карим, Ар-Рахман, Ар-Рахим. Алайлай атасанг, Карим десенг, Самат десенг, Самат ат да джюрюйдю бизде. Къайдам, Карим деген ат джюрюйдю. Боламыды алай атаргъа? И аланы къайсысын, болмагъан ат бармыды аланы ичинде? Аллахны субханаху уа тагъаланы атлары бла атаргъа боллукъмуду, боллукъ тюлмюдю деб да, сёз ючюннге, ол затда эки тюрлюге бёлелле алимле. Бир-бир атлары бла атаргъа болады, бир-бир атлары бла джарамайды. Сёз ючюн, Самат деген ат бла джарамайды. Потому что ол къуру Аллахха присущий качество да. Ол къуру Аллахха присущий качество да, аны джарамайды кишиге да берирге. То же самое. Айтсанг болсанг, Абдус-Самат. Абдус-Самат, хо. Ар-Рахман деген ат, ол Аллахны качествосуду. Рахим деб айтыргъа боллукъса. Рахим деб атайма десенг, ол боллукъду, адамгъа да келишген качестводу ол. Ар-Рахман, Рахман деб айтыргъа джарарыкъ тюлдю. Сёз ючюн, аны кёрюб, къалгъан атларына да неме этерге къарайса да. Къуру Аллахны качествосу болгъаны болса, аны джарарыкъ тюлдю, даже Альны кетериб да, то есть приставканы кетериб айтыргъа да джарарыкъ тюлдю. Алай а, джангыллыкъ тюлсе, Абдуну къошдунг: Абдуррахман, Абдуррахим, Абдулкарим, Абдусамад, Абдулахад, ол заманда уже иншаллах. Кеси да, алимлерибиз къалай айталла. Энди араб тилни билген адам ангыларча да, что бу Аллахны къулу болгъан, ёсюб келген сабий ангылайды, кесини атындан ангылагъан этеди, что ол Аллахны къулу болгъанын да. Араб тилни билмесе да, ангылатыб да сабийге, уже былай ангылаб тебреген заманындан сени атынгы магъанасы ма былайды деб, чтобы ол сабий ол затда ёсерча. Кимге къул болгъан? Адамлагъа къул тюлдю, кишиге да къул тюлдю. Бу бир Аллахха къул болгъанын ангылап ёсерча. Атха киргенибиз бла, сразу сорайым да бир къояйым. Кёп кере тюбегенбиз. Сёз ючюннге, орус адам динни алды, ислам динни. Анга атын тюрлендирирге керекмиди, керек тюлмюдю? Неда башха динден, ну, неда башха динден, къайдам, анга атын тюрлендирирге керекмиди? Магъанасы келишген, магъанасы бар эсе, эм динге келишмеген, ол нежелательный, не запретный атлагъа кирмей эсе, атын тюрлендирирге керекди деп джокъду аллай немеси. Бизде кёп адам алай ангылайды да, сёз ючюннге, орус ат обязательно христиан ат деп ангылайды. Но христиан деп принадлежности джокъду да, именно ол атны, сёз ючюннге, Василий, Антон, къайдам, Иван, ол немелени. Бери динге киргенликге анга ауушдурургъа керек болмайды. Алай а белгили, сёз ючюннге, аты динге принадлежность неме этсе, къайдам, ну, анда къалай болгъа боллукъду? Апостол Павел, къайдам, неда христианин деп, башха тюрлю динге принадлежность. Анда немеле бла да, сёз ючюннге. Афродита деп атагъан эселе да, сёз ючюннге, кимге эсе да. Божествону затны аты бла да. Ол тиширыу динни алса, ауушдурургъа керек боллукъду. Афродита десе, или же бирлери, хо, Анкилик. Къайдам, Зевс деп атагъан эсе ким эсе да сабийине, ол да келип да, тамбла кюнде динни алса, ауушдурургъа керек боллукъду ол атын немесин. Тамам. Эм да атлагъа киргенибиз бла. Хадисди деп джюрюйдю. Ким дейди сабийин Мухаммад деп атаса, ол джаханимге кирлик тюлдю деп да. То есть ол хадис тюлдю, ол, аны юсюнден неме достоверный джокъду. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны аты бла аталгъан адамны артыкъ сыйы боллукъду деп, артыкъ немеси боллукъду деп, аллай джокъду. Ол атны берген ашхы да игиди, ол эм сыйлы адамды джерни башында да. Алай а анга ол атны бердим да, мен сабийими энди джаханим отдан сакъладым да, джандет ахлу этдим деп айтырча тюлдю. Былайда, эгечлерим, къарнашларым, барыбыз да айтырыкъ дейме. Кёп адамны керти да аллай, бу джангылыш да ол. Акъылы алайды, мен бир атым бар эсе, ол джангыз ат бла мен не тюрлю да джукъ этмегенлей, не Аллахха къуллукъ этмегенлей, не ораза тутмагъанлай, не намаз этмегенлей, къайдам, Аллахны буйрукъларын этмегенлей, джангыз балама бир ат атадым да, ол аны бла джандетге кирди деген бек терен джангылады. Ат болсун, башха зат болсун, аллай талай айтыула джюрюйле. Миллетлени ичинде, ма муну этдинг, ма бу затны айтсанг, сен къуллукъ этемисе, этмеймисе, къалай да болсун, сен уже джандетге кирликсе деген, аллай бир айтылгъан затла бардыла, алай тюйюлдю. Ол бары да алдаукъду, Аллах бла сакъланайыкъ, сёз джокъду, ма Руслан къарнашыбыз айтханча, бек сыйлы атды, аны атагъан адам да ол атына, ол атны джюрютген адам да анга кёре кесин эсгерип джюрюсюн. Алай а джангыз ат бла, ол атны атагъан ючюннге киши да джандетге кирлик тюлдю. Энди атлагъа да келдик. Магомет атын да къояргъа керекди. Хо, Магомет да, ол Мухаммад болургъа керекди да, Магомет деп, ол затны, даже бюгюнлюкге дери ючюн, ким болса да паспортунда зат джазылгъан эсе, алай эсе да, аны тюрлендире алмай эсегиз да, миллетни ичинде Мухаммад деп айтдырыгъыз кесигизге. Болургъа кереги Мухаммадды, Магомет тыйыншлы, демек, ат тюйюлдю, ол тюрлендирилген затды. Энди атны юсюнден мен да бир сёз къошайым сора. Атны юсюнден, къайдам, диннге къаршчы бармаса, аллында да айтхан эдинг да, миллетибизни ичинде джюрюген къарачай атла барла да, талай тюрлю. Джокъду да, анда проблем джокъду да, аны бла атаса. Джокъду башхасы. Алайды да. Сора энди андан ары, Аллах айтса, акъикъа. Аллах буюрса, анга кёчдюк. Къайдам, кими акъикъа дейди, кими бешикге салгъан дейди. Къалай болады аны халы динде, эм да ненча мал къалай кесиледи, аны бир хапарын айт, Ахмат. Вообще, акъикъа не затды? Акъикъа деген бизни миллетде джангы сёздю. Энди дин тутхан бу джаш къауум билебиз, билелле, то есть, немени, джаш къауум деген, мен да кесим ары къошханма, билелле, сёз ючюннге, акъикъа не болгъанын. Алай а миллетни кёбюсю акъикъа не болгъанын хапарлары да джокъду. Не затды акъикъа? Акъикъа да бу Файгъамбарыбызны алейхиссалату уассалам келген сюннети, бизни мазгъабда да имам ат-Тахауи суннат деп айтханды. Аллахха шукур этип, мал кесген этесе. Ол малны шартлары Къурман байрамда кесилген малныча, аллай шартлары барды. Ал, джангыз айыргъанлары не затды? Тиширыу болса бир, сёз ючюн, къой кесерик болса, джаш сабий болса, эки кесесе, Аллахха шукур этесе, Аллахха къурман этесе, магъанасы аны олду. Акъикъа. Хадиследе келип туралла дагъыда, «Аль-маулюду муртахинун би акъикъатихи» деп. Муну борчду деп келген, неме, мнение да барды, энди бизни мазгъабда алай болмагъанлыкъгъа. Неме, сабий байланыбды кесине, акъикъасына, байланыбды деп да, ол хадисни башха мазгъаблада ол хадисни да келтирип, уаджиб этгенле да барла. Акъикъаны кесген сагъатда эр киши дуасы бармыды? Аны айтыргъа, джукъ неме этерге керекмиди? Огъесе бу мени акъикъам деб да бойнун тартды, иншаллах. Иннети эди, бисмиллях, Аллаху акбар деб да бойнун тартхан эди. Определённый ма бу айтылыргъа керекди деб, аллай сёзю джокъду. А бирден кёб кесерге бола? Сёз ючюн, бир да, эки да, юч да, беш да, уллу мал кесеме десе да, тууар кесерге да болады. Эм азына салгъанлыкъгъа, неме, чекни, эм кёбюню, аны чеги джокъду. Ата бир, атаны къарнашы бир, кеси бир, хар бир да кесебиз деселе да, эркиндиле. Тыйгъычы джокъду аны. Алхамдулиллях. Сора неме этелле да, бизде кесди, къайдам, бугъам кесед, тюем кесед, къоюм кеседи, аны къанын алыб бет башчыгъына джакъгъан этелле былай. Ол вообще къайдан келген, ол не затды? Къайдан келгенди ол? Ол бешик салгъандан келгенди. Ол араблада джахилияда болгъан адетди, исламгъа дери. И кёб миллетлени, джахилия миллетлени, исламгъа дери болгъан адетди. Имам Хаким келтиреди хадисни Бурейдадан, то, что арабда джахилияда, ислам келгинчи джахилия деб айтылады да, сабий тууса, анга мал кесе эдик да, бетине джакъгъан эте эдик андан къанны деб да. Ислам келгенинде, дейди, сабий тууса, неме этебиз да, мал кесебиз. Мал кесебиз да, къанны андан узакъ этебиз да, бетине, манглайына немени джагъабыз деб. Заъфаранны. Шафран. Шафранны, хо, шафранны джагъабыз деб келген хадисде. Ол джахилияда болгъан адетди, аны ислам келгенинде отменить этгенди, ол келишген зат тюлдю, сёз ючюн, къан наджасатды, ол кирди да, барыб аны сабийни бетине джагъаргъа кереклиси джокъду. Аллахха шукур этесе, мал кесесе, алай ол затны неме этмейсе. Былайда немени юсюнден да, Алибек, бешикге салгъан. Энди бюгюнлюкде биз, сёз ючюн, бешикге салгъан, ол миллетни дин болгъунчу заманларындан келген адетди, сёз ючюн. Бюгюнлюкде ол кёчгенди бери, ол затны биз айтабыз, бешикге салгъан дейбиз, ол сёз къалгъанды. Къайдам, кёб, энди динге дери кёб тюрлю адетлери да болгъанды. Бир хапар айтсанг немени юсюнден, бешикге салгъанны юсюнден, иншаллах. Энди бешикге салгъанны юсюнден былай къысха алсакъ, кёб тюрлю заты барды. Бек уллу къууанчды ол. Бек уллу къууанчды. Чыртдан да, ма, юйленнгенден аз заты болмайды аны ичинде. Къайдам, джау джиб этиледи, эки джанындан джууукъла келелле, къайдам, не тюрлю зат да болады. Бешикге салгъан сагъатда энди белгилиди да, къызны джанында салыргъа болады, джашны джанында салыргъа болады. Къызны джанында салса, джашны джаны келеди, къайдам, балачыкъны кёреди, аны былай кеслери алалла да, бешикге салыб, кеслери тебретиб кёрелле. Къайдам, ол затла, Аллах айтса, динге къаршчы келмейле, бюгюннгю кюнде, къарнашларым, эгечлерим, ол затны тутханыбызгъа хата джокъду. Алай а, къайдам, былай ол манглайына къан джагъыб, ары этиб, бери этиб, ол артыкъ затды. Ол бизге бюгюн кюн керек тюлдю. Сора дагъыдасында къалгъан заты, Аллах айтса, бир-бирине сый бермек. Джокъду анда неме, бир-бирине сый берсе, саугъа берсе, къайдам, сюебиз да саугъаланы барыбыз да. Сюебиз, алхамдулиллах. Сора аны тышында къурманлыкъ этиледи. Алайда тохтаса, джокъду анда проблем, къарнашлар. Аллах буюрса. Не тюрлю да суевериягъа байланмазгъа керекди бир. Алай а болуб тургъанды, эгечлерим, къарнашларым, бешикге салгъанны юсюнде болуб тургъанды кёб келишмеген затла. Алгъыннгы адетледен бешикге киштикни салгъандыла, сабийни салгъынчынга, юйню мюйюшлерине гырджын зат салгъан, аллай затла болгъанла, керексиз адетле болгъанла. Эм да ол джашны джаны келиб неме этсе, ол, ала кеслерича бешикге салыб, бешикге тебретген специальный ритуаллары болгъан, аллай затла тюйюлдюле, джарамайла, аллай затланы этерге болмайдыла, байланыргъа да болмайды. Байланыргъа да болмайды. Алай а, алхамдулиллах, мал кесиб, къууанч этиб, адамланы джыйыб, дагъыда бир соруум как раз ол неме этгени бар. Кесилген малны, соруучандыла, аны садакъагъа бериргеми керекди, миллетни джыйыб, сыйларгъамы керекди, ол кесилген малны тыйыншлысы къалайды этилгени? Садакъагъа берирге да боллукъду, къонакъ келгеннге да ашатыб, чачхан да этиб, немеди, Къурман байрамындача. Ашатхан да этесе, чачхан да этесе, сыйлагъан да этесе, джарлыгъа берсенг да, аны немеси джокъду. Алхамдулиллах. Алайды да, биз бюгюнлюкде ол адетибизни аты къалгъанды, сёз джокъду, бешикге салгъан деб. Ол бюгюнлюкде ол динде келген затны аты тюйюлдю, алай а бунга байланнганды да, Аллахха шукурла, тыйыншлысы. Андан сора да, акъикъаны тыйыншлысы къайсы кюн этмекликди? Хадисде келгени джетинчи кюндю. Джетинчи кюндю, мал кесесе, чачын джюлюйсе, чачын базманнга салыб, ненча грамм чыгъарса да, аны не кюмюш бла, не алтын бла садакъа чыгъараса, и, не ат дейле, сюннет. Ат атайса. Ат атайса и сюннет этесе. Джетинчи кюн эталмасанг а? Джетинчи кюн эталмасанг, 14-чю кюн деген алимле барла. Сора 14-чю эталмасанг, уже къайсы кюн этсенг да, акъылбалыкъ болгъунчунга дери. А сёз ючюн, джетинчи кюн, сегизинчи кюн, 10-чу кюн этиб къойса? Джокъду хатасы. Боллукъду да, именно ол кюннге деб бегиб, сюннет, сёз ючюн, ол кюн. Алай ол кюн эталмадынг. Къайдам, больницада бир кесек тыйдыла. Хо. 14-чю кюн сакъламады да, чыгъар кюн бизде, сёз ючюннге, къалай алайда, ол больницадан чыгъар кюннге неме этерге, байларгъа кюрешелле, мал кесмеклик, неме этмекликни, юйге келгенлей, сразу мал кесерге излейле, баш этерге излейле, ол кюнню, ол джетинчи кюннге таб болады, сёз ючюннге. Андан арысына къайсы кюн этсе да, тыйыншлы. Хо, кесине тынчыча этерикди. Алхамдулиллах. Мен да Ахматха да сорайым. Мен да Ахматны къоймайма да. Сёз ючюннге, джаш тууду, эки мал кесерге излейди да. Эки къой кесерге излейди. Бирин туугъан кюнюнде кеседи. Бирин да джетинчи кюнюнде кеседи. Хатасы джокъ. Акъылбалыкъ болгъунчунга дери. Кесерге боллукъду. Хо, кесерге боллукъду. Къаллай бир да. Ну, акъикъа деб. Хо, акъикъа деб. Биринчи джыл биринчи къоюн, экинчи джыл экинчи къоюн кессе да. Машаллах. Машаллах. Акъылбалыкъ болгъунчунга дери этсе, игиди. Джыл дегенлей, ма, сеннге да вопрос. Джыл гырджын этелле да. Джыл толса сабийге, былай, джыл гырджын деб, неме да. Аллына да тюрлю-тюрлю затла салыб. Тёгерегине салыб. Хо, къайдам, къыптыны сайласа, быллай адам боллукъду. Чёгючню сайласа, быллай боллукъду. Ачха. Хо, ачха сайласа, бир зат боллукъду. Ой, суеверие болур ол, къарнашым. Суеверие болур, Аллаху алем. Джокъду да, алай. Ой, динде болгъан зат тюлдю ол энди. Тамам, энди ма немеди, джетинчи кюн акъикъа этдик. Андан сора баш джюлюу дединг. Джюлюдюк, баш джюлюу. Садакъа чыгъардыкъ, чач. Баш джюлюуде эр, къыз сабийни, джаш сабийни да башы джюлюнеми? Бирча. Бирча джюлюне. Хо, алхамдулиллах. Садакъа чыгъардыкъ. Ол чачын тыйыншлыды чегиб, аллай бир весине кёре, алтын бла, не кюмюш бла, не кюмюш бла, къарыууна кёре. Къарыууна кёре садакъа береди. Хо. Не да чыгъа болуб дейсе да. Хо, иги да чыгъа бураса, алтын чыгъарыб, джюзюгюн бере бересе. А башын лезвие бла джюлюрге керекди, или машинка бла джюлюб бара алам? Таб, къарыууна кёре этсин. А так лезвие бла джюлюсе игиди, потому что буруннгу Файгъамбар алейхиссалату уассалам алай джюлюб тургъанла. Алай къоркъгъан да барды, джюлюялмайма деген да барды, парикмахер юйюне чакъыргъан да барды. Энди бюгюнлюкде тынч, лезвиеле безопасный, неме, джюлюрча да, алхамдулиллах. Аллайла да кёргенбиз да. Джюлюдю, кебдирди чачын, не? Аны суулай чегерге керекди. Бир талай граммгъа артыкъ боллукъду. Кеси да кёб чачы болгъан сабий болса. Кеси да кёб чачы болгъан. Тамам. Ол чегед да садакъасын чыгъарады. А чачына не сора этеди? Чачны юсюнден джамагъат бир кёб соралла. Ма кесигизни чачыгъызны джюлюсегиз, не эте эсегиз, ол чаччыкъладан ма не этериксиз, Аллах разы болсун. А кесини чачына не этеди сора? Алай, а кесинги чачынга не этесе? Не этерге болады? Кюйдюрюрге боламыды, бастырыргъа боламыды? Кюйдюрюрге да болады, бастырыргъа да болады. Канализация узакъда тюл эсе, но лучше, неме, канализация ийме да, кюйдюр да, не да бастыр да къой, иншаллах, алайды да. Аны ритуалы джокъду, хаджи. Джокъду аны ритуалы, ол чачды. То есть анга байланыб, джюрегинги анга байлаб, джукъ этерге керек тюлдю. Ол чачды. Единственный, биз муслиманла тазалыкъ дейбиз да, алайда бир чач чыгъыб, алайда бир тюк чыгъыб, джел юрген ишге алай байланмазгъа керекди аны. Тамам. Да сюннетни хапары айтылды. Всё, джашны джарашдыргъанла уже. Ол сюннет а къачан этиледи? Ол да джетинчи кюнде амал болса, ол дохтур зат да эркинлик берип, этерча биз десе, джетинчи кюн этилсе, ашхыды. Эркиши сабийге джетинчи кюн. Ол джетинчи кюн этелмесе, не къадар дженгилирек. Сабий ангылы болгъунчунга дери. Ол бюгюнлюкде медицинада айтады, сабийни ненча эсе бир кюннге дери ичинде алкъын нервала сформироваться этип бошамайды, ачыны ангыламайды. Ачымайды алкъын дейле да. Сора тыйыншлысыды, тыйыншлыды. Бюгюнлюкде Аллахха шукурла, врачларыбыз бардыла, джетинчи кюн этелле, къайдам, 10-чу кюн этелле. Проблем джокъду, излесегиз, бюгюнлюкде, и сабийликде этдирип къойсагъыз, аны тынчы бла къутуллукъсуз. Алхамдулиллах, бу бёлюмюбюз, муну бла 17-чи, хаджи. 17-чи. Ну да, немесин дегенек, 17-чи. Хапарын айтдыкъ аны. Огъай, тохта, былайда немеси барды да. Сюннет этген ючюн джукъ этерге керекмиди? Къой кесген, бизде, неме, сёз ючюн мен тюбегенме, ма бу азият, неме, къыраллада, узбек, таджик, алада ол целый праздникди. Сабийчикни юйге кирген джерге олтурталла. Такъыячыкъ салалла аллына. Ол джангы сюннет этилген сабийге алайына такъыячыкъ бла джабалла. И тюз аллына хар кирген ачха къуюб барады. И къазанла бла плов этелле, хар кирген сыйларын чыгъыб барады. Бизде... Хаджи, бизде да болсам дейсе, алай сюннетлерибиз кёбдю дерди. Аллай зат этилгенин кёргенме, алай а дин бла, сёз ючюн, сабийге сюннет этилгенине джукъ неме этерге керек боламыды? Керек боламыды, хаджи? Мен билиб, аллай зат джокъду, къайдам, артыкъ джукъ этерге керекди деб да. Ой, желать неме бар, разрешённыйди. Ой, этеме десенг, этеме десенг, ол харам да тюлдю, бидагъа да тюлдю. Сюннет этилгенине джукъ къанатыб, джашланы джыйыб, отмечать этеме десенг, дин бла немеди? Запретный тюлдю. Запретный тюлдю. Этгенле да болгъалла, этсенг, эркинлигинг да барды. Алай ол миллетде, адетде джюрюмей эсе, этмейсе. Этмейсе аны. Энди сюннетни юсюнден айтыргъа излегеним, къошаргъа излегеним дейик, ол затны этерге керекди. Бизни миллетде былай къарыусуз джюрюген адетди ол. Алыб къарасакъ, башха Кавказда джашагъан башха муслиман миллетлени ичинде да бизни миллетде къарыусуз джюрюген затды ол. Алай ол дин джанына ашхы болгъанны тышында да, къайдам, саулукъгъа да, затха да, тазалыкъгъа да керекли затды да. Ол затха эс бёлюб, ата-ана сабийликден сабийни ол затын этиб къояргъа керекди. Эм уллугъа да, къартха да ол затны эсгертиб, айтыб, къайдам, ата-ана джюреги былай, сабийге неме этерге да боллукъду да. Ол къалай этиб къояйым сабийиме, алай деб да, уллу юйде, къайдам, алай этдигиз деб, неме этерге керек болгъан этеди ол затны. Айыбха да санагъанла барла аны, айыбха санаб, былай, ну, джахилликди да ол, бары да билмегенлик, ангыламагъанлыкъ. Аллах кеси Бизде кеси да, бизни мазхабда сюннет болгъанлыкъгъа, Шафииде, сёз ючюн, бек къатыды да, ол сюннети болмагъанны имам этерге болмайды. Къайдам, алада совсем къаты болгъан мнениела барла да, биз неме этгенликге, динде керти былай этилирге керек затды. Аллах кеси болушсун. Аллах кеси болушсун, Аллах айтса, муну бла бёлюмюбюзню бошайбыз, эгечлерибиз, къарнашларыбыз. Келир бёлюмде, Аллах айтса, сабийни ёсдюрмеклик, анга воспитание бермеклик, тюзюнге ёсдюрмеклик, аны юсюнден сёлеширикбиз. Сау-эсен Аллах джетдирсе, бир ыйыкъдан, Аллах айтса, ол затны этерикбиз. Аллах болушсун барыбызгъа да ашхылыкъда, тюзлюкде джашаргъа, хакъ динибизни тутуб, хакъ джолда барыргъа, Аллахны разылыгъын табыб джашаргъа, Аллахны разылыгъын табыб тюберге Аллахыбызгъа. Аллах кеси болушсун. Амин. Аллах барыгъызгъа да, барыгъызны толу юйдегиле этсин, барыгъызгъа да ашхы балаланы Аллах кеси берсин, балаларыгъыздан къууаныргъа Аллах кеси насыб берсин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. بغية العليل، منية الكليل.